อนุโมทนาบุญนำในเจตนากุศล ในความพากเพียรวิริยะในการเฮ็ดหยังต่างๆ เพราะว่าคนเฮาสิเฮ็ดหยังมันก็ต้องมีความพากเพียรมุ่งมั่นตั้งใจ ตั้งเจตนานั่นน่ะ สัมมาสังกัปโป ตั้งเจตนาไว้ เฮ็ดความเห็นมันตรง สัมมาทิฏฐิ เห็นมันถูก เพราะปัญญาให้มันได้นั่นน่ะ คือยังเรื่องของสามเณร สามเณรสุขะ สามเณรเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตร พระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์เพิ่น เป็นอุปัชฌาย์เพิ่นก็ถามแต่หลวงพ่อ ไปบิณฑบาตนำกันสองมื้อสามมื้อ มื้อที่สามไปบิณฑบาตนำกัน ไปมื้อใดก็สอ คือเด็กน้อยล่ะ อันนี้แม่นหยังนี่ เป็นจังได๋ เฮ็ดหยัง เพราะมันน่ะถาม ภาษาบ้านเฮาว่าสอนั่นล่ะ สอ แต่ว่าคนฮู้จักความมันก็ ผู้สอนง่ายมันก็ง่ายเนาะ ผู้มันเป็นก็มีนั่นนะ ผู้มันเข้าใจ ก็ถามว่าจังซี่ล่ะ ไปย่างนำคลองสินะ บ้านเฮาก็ว่าเป็นเหมืองแม่นบ่ เหมืองน้ำแม่นบ่ล่ะ เป็นเหมือง อันนี้แม่นหยังนี่ เหมืองน้ำ น้ำเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังนั่นนะ ไปไขใส่นานั่นนะ เปิดไขใส่นา เขาเรียกน้ำ ถามว่าน้ำ หลวงพ่อ น้ำมันมีจิตบ่นั่นนะ น้ำบ่มีจิต มันก็สั่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นั่นนะแม่นบ่ล่ะ ก็บังคับได้นั่นนะ บ่ทันโดนเขาย่างไปพ้อ พวกเขาเจ้าลน ดังไฟขึ้นมาลนลูกศรอยู่นั่นนะ ถามว่าหลวงพ่อ แม่นหยัง เพิ่นก็เล็งหน้า หลิ่วหน้าหลิ่วหลัง เล็งหน้าเล็งหลังอยู่ซั่น แม่นหยังนั่น อันนั้นเพิ่นซุมเป็นช่างศร เพิ่นเล็งเอาความตรงมัน ลนเอาไฟลนดัด เพิ่นว่าดัดให้มันตรง ถามว่า ลูกศรมันมีนั่นอยู่บ่ มันมีจิตอยู่บ่นั่นนะ ก็บ่มีละนั่นนะ บ่ทันโดนก็ย่างไปเบิ่งไม้ เบิ่งพวกช่างไม้ถากไม้อยู่ซั่นนะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังนะ ถากไม้ไปเฮ็ดหยังนะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดล้อเกียน เฮ็ดดุมเกียนนั่นนะ ว่าไม้มันมีจิตอยู่บ่ เพิ่นก็ถากได้ คือแต่งได้นั่นนะ ดัดคือแต่งได้ นั่นล่ะ เพิ่นยังเอามาเปรียบใส่กับคน จิตน่ะสิเอาหยังมาดัด สิเอาหยังมาขัดมาเกลามัน สิเอาหยังมาถากมัน เพิ่นว่าให้เอาสตินั่นล่ะ สติมันสิกั้นได้ กั้นบ่ให้ บังคับให้น้ำมันไหล จิตบ่ให้มันมักไหลลงไปที่ต่ำแม่นบ่ล่ะ เอาจิตมากั้นไว้ บ่ให้มันมักไปทางอื่นน่ะนะ เฮ็ดให้จิตรู้ตื่นนั่นน่ะ รู้ตื่นแล้วมีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นน่ะ เฮ็ดก็นั่น มันก็วนไปวนมา แล้วเฮาก็ฟัง แต่ว่าฟังซื่อๆ เด้ ฟังแล้วจำก็จำบ่ได้ ว่าแต่ว่าฟังผ่านหู อะไรนี่ เว้าหยังก็เว้าโลดหลวงพ่อ ก็บ่แม่นนี่ บางทีก็ต้องตั้งใจฟัง ใส่ใจมันนำ เพราะว่าเพิ่นเว้าเรื่องสติจังซี่ มันสิกั้น บังคับบ่ให้ใจมันไหลไปที่ต่ำนะ บ่มักง่ายนั่นนะ บ่กินอาหารสัญญา บ่กินอาหารสังขารปรุงแต่ง บ่แม่นนั่งคิดเอานั่นนะ นั่งคิด ต้องเข้าถึงความสงบ ให้จิตมันเกิดเป็นปัญญาได้อีหลีน่ะนะ มันสิผุดขึ้นมาเองดอกพวกปัญญา สิ่งใดที่เฮาผ่านประสบการณ์จริงมา ผู้ที่เรียนมา เรียนเข้าใจให้แยกแยะผิดถูกได้ มันสิได้คัดเอาแต่เรื่องถูกมาใช้ บ่แม่นแต่สิเอาแต่อันใดก็เฮ็ดไปโลด เพราะว่าบ่แม่นนี่ คือบ้านเฮานี่ล่ะ สิเอาหยังใส่ไกลนี่ คันว่านี่เอาเรื่องพื้นฐาน เรื่อง ง่ายๆ นี่ หนึ่งให้กราบนี่ ให้กราบก็มักง่าย ก็มับๆ แมบๆ นั่นล่ะแม่นบ่ เฮ็ดคือขี้ซ่อนหมุนขี้ดินทรายนี่ จักแม่นกราบอีหยังนั่นนะ คันว่าให้นบให้กราบ คันว่าให้สมาทานศีลว่าซั่นน่ะ เฮ็ดได้อยู่ ก็บ่แกล้วกล้า ว่าเอ้า หมดนี่นั่งอยู่นำกันนี่จัก 30 40 คนนี่ อ้าว พากันสมาทานศีลแน่ว่าซั่น โอ้ย ญาคูพาว่าโลด มันจำบ่ได้เขาว่า มันเป็นเรื่องง่ายๆ พวกนี้ล่ะ เฮาฝึกกันบ่ถูกต้องนะนะ คันฝึกถูกต้องมันก็เฮ็ดง่ายน่ะนะ บ่แม่นว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็พระเองก็หลงลืมเข้ากัน เฮาบ่บอกศีล พระบ่บอกศีลโยมก็สิบ่มีศีลมีหยังนั่น มันก็ไปยึดกันจังซั่นน่ะ ย้อนหยัง ย้อนเฮาเรียนบ่ค่อย สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันก็บ่ได้น่ะนะ มันสืบหน่อต่อแนวบ่ค่อยถูก แนวเพิ่นบอกไว้จังซั่น ขออนุโมทนาบุญนำ ได้เฮ็ดฝึกหัดพัฒนาขัดเกลาเจ้าของนำนั่นน่ะ เอาเรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องภาวนานั่นน่ะ กาย วาจา ใจ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นกับเฮานั่นน่ะ เฮาสิสละมันได้ เฮาสิได้วางมันลง นั่นน่ะ ในข้อที่คิด กิจที่ทำนั่นน่ะเพิ่นว่า แวะมานี่บ่เมื่อวาน มา มาคุยกัน เพิ่นมาหยัง มาให้ตัดผม ไอ้พระนี่บ่แล้วย้อนพระดอกเพิ่นว่า ไปหาหมอ ไปที่ หาคนเมืองบ้านเมืองเมืองตัดก็บ่คือพระลูกชายตัดผมให้ จำเป็นต้องได้ตัดให้ คือบ่โกนเนาะ โอ้ย เห็นมีทรงแหน่เพิ่นว่านี่ ก็เรื่องธรรมดาของโยมเนาะ อนุโมทนาบุญนำ